للغاصب أركان. أي شيء جديد. ما كل شيء مهم. هي بجبر، هي الثالث بعد فرسان. الله يرحمه. الله يرحمك يا رب. من أكثر من سنة تحت، من أكثر من سنة. مين هذا؟ أخو فرسان؟ ما شاء الله، الله يرحمه. هذا شو اسمه؟ عطية. ابن عطية. بس من أي عين طلعوا؟ إيه؟ من أي عين طلعوا؟ والله ما أنا عارف. بقولوا من تحت البراكس. لا، بس هذول اللي لهم من بحر على